Oke, what's up? Intro. Oke, what's up? Bale ulang dengan kita, Randy Perez, di channel Randy KKS. Oke guys, di video kali ini kita ada mo react ngoni pe Q and A yang so bakomen pa ta pe postingan yang di FB, dia ada di sini. Pokoknya makasih for ngoni yang so bakomen-bakomen. Dan sekarang kita akan mo react ngoni pe Q and A. Mar, sebelum itu guys, kita kok ada bikin Q and A ini karena memang menuju 1500. Tepuk tangan dulu. Oke guys, nyanda perlu lama-lama, torang so mo mulai pa de pe topik pembicaraan. Tapi sebelum torang mulai, lebih baik ngoni like, comment, share, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Dan supaya kita lebih semangat for making video. Oke, torang check it out. Oke guys, ini dari Persis, pokoknya salah, iya toh. Mar kakaknya cun toh. Kakaknya nak cun, kakak standar, iya toh. Kalau adek mau suka lia, boleh mau periksa kamari. Aduh. Oke guys, tong next. Dari Sarah Langi. Kak pe andalan pa sapa kote? Kak pe andalan pa adek no, karena cuma adek yang bikin kakak tergila-gila. Iya. Aduh. Oke guys, torang next. Dari Sharon. Sapa na pe panutan selama ini? Ta pe panutan, panutan tu semacam apa itu? Semacam idola? Atau bagaimana ya? Terinspirasi lah begitu, kan? Panutan itu, nya ada sih. Kita terinspirasi sendiri, deng kita nyanda terinspirasi pa orang-orang sampe suka ba bikin video atau berkarya dang. Cuma kita bikin video deng ta pe tamang-tamang sampe kita boleh sampe saat ini. Ngoni lia, iya toh, jadi Power Rangers. Oke guys, tong next. Dari Sarah Virginan Wuwungan. Sapa yang apa mantan yang ngana masih sayang? Tuh, tong bilang kwa pa ngoni, torang nyanda, bagaimana ya? Nyanda sih mantan-mantan yang kita masih sayang, karena dorang itu so masa lalu, gitu. Jadi for apa torang mau sayang mantan, kalau dorang itu so mantan sih, sama sih mantan. Aduh, apa sih? Oke guys, tong next. Dari Natasha Pinontoan. Enak mantan tu goyangan. Selalu kok mantan, selalu kok mantan. Kalau soal mantan tu goyangan, kita nintau karena kita nya pernah bagoyang, goyang di aspal maksudnya, iya toh? Atau goyang di acara dong bilang. Mar kita nya pernah guys. Jadi kita polos, iya. Aduh. Oke guys, tong next. Dari Gabriela. Mar kaka nyanda tukang ghosting to. Ghosting, ghosting itu semacam bagaimana sih? Kita nya pernah ba ghosting no. Mungkin sto adek yang tukang ghosting no. Sampe kakak tagila-gila, eh. Mar kakaknya tukang ghosting nih. Karena kakaknya biasa ba ghosting. Oke. Oke, tong next guys. Dari Tania Pangila, sapa yang ngana ja share-share sekarang? Kalau mau soal share-share, kita nya ada, karena kita so ada sekarang, iya. Kalau dulu banyak sih yang kita share-share, mar sekarang nyanda, karena so ada jodoh, so ada masa depan, iya. Dulu nya ada, mar sekarang so ada. Sudah, itu no. Oke guys, torang next. Dari Angel Caks. Caks tu ka apa tu? Pokoknya itulah. Kakak so pernah baku aduk semen deng mantan? Aduk semen, aduk semen. Oke, ta mo bilang aduk semen itu yang bagaimana ya? Apakah aduk semen yang ja bikin rumah? Atau aduk semen yang paving deng batako? Iya. Kita nintau no aduk semen no. Kalau adek tau, coba jelaskan pa kakak. Mungkin kakak mangarti. Oke guys, tong Oke guys, to next. Tuh. Dari Aldi Paso, ngana ular atau naga? Kita buaya. Karena ko mo bilang, torang nimbole jadi ular atau naga. Karena kalau jadi naga baapi tu, kalau ular kan licin tu. Jadi torang jadi buaya. Karena buaya sekarang banyak sekali yang dong ja story gitu. Kalau ular deng naga jarang sekali ta ja lia. Sekarang torang jadi buaya. Oke guys, to next. Guys, dari Giovanni Manopo. Ta mo tanya boleh, kalau matahari mo kasi minum Antimo, apa betul depe panas mo turung? Pertanyaan yang sangat membingungkan, guys. Karena dia bilang matahari kalau minum Antimo boleh mo turung. Jadi for ngana, jangan se minum Antimo, ngana se minum Paramex supaya dia lebih sakit kepala. Nah, dengar ngana pe, ada baca ngana pe caption ini, karena kita sakit kepala. Aduh. Oke guys, to next. Dari Niki Versia, pengalaman pahit yang pernah ngana alami. Pengalaman pahit yang ngana pernah alami. Pengalaman pahit yang kita alami. Apa sto ini? Pokoknya begitulah. Karena depe paham, karena kita nintau. Kapan kaweng, Rin? Soal kaweng itu ditunda dulu nih, karena kakak belum suka kaweng. Masih suka membahagiakan orang tua yang ada di rumah. Yo, ngoni juga kan begitu toh. Jadi, torang belum suka kaweng. Mar, kalau so ada niat for kaweng, lebih bagus kaweng sebelum expire. Oke guys, to next. Dari Cahaya sto ini, Cahaya atau Cia? Ngana deng kita jo. Jangan, jangan deng ngana, deng tu satu jo. Aduh. Suka deng ngana, mar ngana orang punya, ya bae sudah jo. Oke, to next. Dari Nadia Antangian, seberapa kali bacoli? Memang ngana, ngana memang cokwa. Cok, jangan ja bilang-bilang begitu ya, karena kakaknya pernah begitu. Iya. Pokoknya apa ya, mau bilang, kita nya pernah bacoli. Ah, apa sih ngoni bilang-bilang begitu? Rahasia itu. Aib, aib yang nggak dibuka-bukakan. Oke guys, to next. Dari Cia, mereka anak jomblo tuh. Oh ya, enggak. Kakak sini anak jomblo sekarang. Mungkin besok jomblo tuh. Karena semua dekat-dekat putus. Canda putus. Oke guys, to next. Dari Totolan Pekarya. Sudah dari kapan jadi YouTuber? BTW, salam dari Mica. Salam dari Mino. Eh, salam dari Manado. Kita ada di Manado sekarang, guys. So dari kapan jadi YouTuber? Kita jadi YouTuber itu so dari 2018, sebelum apa, Jepang serang Indonesia. Oke guys, kita jadi YouTuber dari 2018 dan kita berkarya sampai sekarang. Biar cuma berkarya pelan-pelan, mar setidaknya ada berkarya. Pokoknya ta berkarya dari 2018. Iya, 2018, bukan 2022. Oke. Oke guys, to next. Dari Jessica Lampus. Sapa ngana pe mantan? Ta nya mau dapat sebutkan guys, karena ta pe mantan talalu banyak. Deng ngoni pasti tahu, kita nintau ta pe mantan-mantan sapa, ta nya dapat sebut. Karena kita nintau dong pe nama-nama. Mungkin sto Bella, kita cuma dapat inga Bella, Putri, baru sapa ya? Tasya, sapa ya? Iren sto. Aduh, kasihan ya. Oke guys, to next. Dari Melati Mare. Laki-laki yang tulus depe model bagaimana? Laki-laki tulus itu depe model bagaimana? Laki-laki tulus itu depe model yang so sayang pa ngana, yang so berjuang for ngana, mar ngana lebe pilih pa dia daripada kita. Semua laki-laki itu guys tulus, cuma ngoni yang nintau bahargai, gitu. Jadi for ngoni hargailah ngoni pe pasangan sebelum dia pergi, karena ngoni akan menyesal di saat dia pe perjuangan ngoni sia-siakan. Oke guys, torang next. Ini lagi dari Nikiti Feria. Jadi ini dia guys, dia bertanya tadi, cuma depe pertanyaan kok ada banyak. Jadi kita mau jawab jo ne. Kurang ngana yang uni ini video, kita jawab ngo pe pertanyaan. Awal mulai ngana berkarir, adakah pekerjaan lain selain bikin konten? Kebanyakan bikin konten tentang apa? Pengalaman termanis yang pernah ngana alami? Adoh, so talalu banya sih ini guys. Maksudnya mo bilang sih? Ta bilang jo yang depe inti-inti jo ne. Yang kwa tu so lebih banya ini. Awal mula ngana berkarir, kita awal mula berkarir 2018 sampe saat ini. Baru adakah pekerjaan lain selain bikin konten? Oh ada, biar cuma kerja kecil-kecilan, eh salah. Biar cuma kerja maksudnya sementara dan begitu. Jadi torang kerja ya kerja jo no begitu no. Aduh, oke. Baru apa lagi ini? Selain bikin konten, adakah pekerjaan lain? Oh ya sudah itu kang. Kebanyakan bikin konten tentang apa? Kita kebanyakan bikin konten paling banyak short movie, apa, baru apa konten-konten react begitu, konten reaction atau react TikTok begitulah. Baru konten-konten apa gitu lucu-lucu begitu, komedi lah begitu. Jadi kita bikin konten paling banyak begitu guys. Oke, baru apa lagi ini? Pengalaman termanis yang pernah ngana alami? Pengalaman termanis yang kita pernah alami itu apa eh? Nyanda pernah ada, karena semua yang tape pengalaman yang kita alami itu pahit. Jadi torang itu nyanda ada yang manis. Pengalaman yang termanis itu kecuali ngana pas kerja, so lala-lala, kong terima gaji gitu no. Itu pengalaman termanis sih kalo mau bilang. Oke guys, tong next. Dari Cindy Maramis, mantan yang biking Randy nyanda move on. Loh, kyapa selalu mantan. Ngoni hobi sekali bilang-bilang mantan pa kita. Kyapa suka ngoni mau cari tau tape mantan-mantan. Iyo. Cuma sih di sini ta cuma bilang sadiki jo. Kalo mau bilang move on, ya jelas harus move on no. Masa torang mau nyanda move on maksudnya. Yo toh. Karena torang musti move on, jangan sabantar le toh, kebawa pikiran, yo toh. Sesaki hati seboleh juga ngape apa? Maksudnya ngape kelakuan yang da bikin pa kita. Iya. Karena kita sekarang so move on. Bajao tu. Oke guys, tong next. Dari Natasha Lumolos. Mar kakak nyanda buaya toh. Aduh, kasiang eh. Ta so bilang kan tadi kita buaya bukan naga. Sudah itu. Oke, tong next guys. Dari Amanda Mandarap. Da sehat-sehat jo om. Aduh kasiang eh om. Masih apa eh? Masih cowok ini, belum om. Kalo om itu so kaweng. Mar, ade le juga da bae-bae yo toh. Kakak da batunggu di sini. Oke guys, tong next. Dari Kevin. Ngape reaksi bagaimana kalo tu cewek ngana yang ambe mar orang lain yang antar pulang? Oke guys, sebelum ta mo bilang, depe orang kwa sebenarnya ada di sini, dia ada di sana, sana. Ngoni tau di sana, kalo ngoni di sana dia ada di sini, oke? Tau. For ngana, dengar bae-bae ni, kita mau bilang. Itu ibaratkan Revo yang datang ambe, mar Gojek yang antar pulang. Jadi, for ngana, kalo dia basuruh datang ambe pulang for ngana, cancel. Ombak su bawa jauh, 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 tapi nona yang putar balik. Beta So dengar toh tadi. Oke guys, kayaknya so habis. Jadi begitu saja tape video kali ini guys. Jang lupa ngoni like, comment, share, deng subscribe. Karena subscribe itu gratis. Dan supaya kita lebih semangat buat bikin video. Oke? Oke guys, begitu saja tape video kali ini. Sampe baku dapa di video berikutnya. Oke? See you next time. Bye.